Chi me ha piö de hacche de là, a hentì vu i è tace galete polée, ma aspèta, i 'nda doma depö de l'allenamènt per la pèna. Öna ólta i era stai galècc, ma adès i è di capù. Che però, che vöi avèss al bröt? Alura, tra lu, töte i dòne i era sò. I ga curìa dré come i pülzì ga curìa dré i clòs, come i pèpe ai fiùr, come i gregnàpole ai mé fi. Àda, per mé i ha gna come l'è facia öna fómla, ta dighe. I à ést ü tòc de la pansa in sö, i à ést che in zó. Adveniat regnum tuum, sicut in caelo et in terra. Àrdega, àrdega lé ol Tomaso. Al è crodàt zó come öna castègna zèngia. Dopo della prima Ave Maria. Tomaso, Tomaso, che fét che? Ma che? Ma cos'è? Dì sö ol rosare, Tomaso. Rèndet cönt che d'ün momènt a l'óter ta pödet crodà zó come ü póm mars. Quando ta sarét de San Piero, cosa ga digherét? Che te hét pödìt durmì fina adès, intat che la Gesuina e la Felepa i disìa ol rosare. Per furtüna che ol Signùr al ga öl ü gran bé a töcc. Ai bù e ai scümünicàcc compàgn de té. Al distribués i grassie a töcc, sènsa ardàga in facia a nigü de tat che l'è generùs. Per fòrsa, al gh'à i madüse. Bestèmia mia, che erètech, bestèmia mia! Ótre pensìga a la òsta de ànima, che mé ga pènse a la mé. Capìt? Mé só ü òm timoràt de Dio e onèst, mia compàgn de ótre petègole de petègole, perchè a fà sö i spagna no la sé, i face in bandéra. De nótre? Stà bé a chèl che te dìset, arda mia che te parlet isé. Sé, an sé di pie dòne e basta. Piö che pie dòne, di dòne che pìa. E dì le tre. Ma dì che piö ol rosare? Rosare! Compagnie! Padre eterno! Se ci prega il va all'inferno! Bandiera rossa la prigione! Al 'ndarà a l'inferno chèl lé, frutu! Gh'è mia manéra de cunvertìl! Pensì che quando ol pare che manda ol preòst, al gh'à ol curagio de fàga i córen! E pò, anche a tantura, guarda che cassé. Ü litràs de ì e tant. E al pòde córe, sé? Alura, bandiera! Col tenàia e ol podèt. La falce e ol martello, Felepa. Dàga mia a trà, Felepa, chèl lé de nulé. Al è pestàcc, ma i a crèt töta la éta. Al gh'à 'l botép chèl lé, compàgn del Tomaso. Ah, mé gh'ói botép? Come a fà a ìga 'l botép? A fà 40 agn ol magüt, a pìch e pala, e tirà sö co la sirèla a só mia quace quintài de mólta. Turnà a cà, troà la mé Ninèta, pace a l'anima sò, che a la fì del mìs la me tegnìa sö la scarsèla. Adès l'è in paradìs, anse, al purgatorio, perchè in paradìs ghe n'è mia in banda ótre dò. Ü laurentù in tace, ü òm de chi giöscc. Ma dì, Nando, l'è mia ira? Che se la mo piö, te le comande. Basta dàga a la semà öna rösca de gorgonzola, andà già. Chèl lé de guèra, chèl lé c'è quasi ü proiètel de caduta del mortaio, che l'è fermàt in del có. Perchè in del botép, ma edì cos'è? Quàter brache de raspadüra. Pötaège, pötaège, mé e noióter. Pötaègia mé? Pötaègia tì. L'órco che la bóca lé co la trulina, quando la parla con mé. E l'era poco di più. Magare de l'antica. Pötaègia. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Mamma mia, che la è già a mé. Cosa te ne fa? Dopo che te sé mai stacia scusada? Ma no, te sa, per tre ólte. E té per tre ólte? Cosa crèdet pò? De s-cèta, quando pasàe per la strada, i m'ardàa töcc, e a tance ghe 'gnìa ol stortacòl. Sarà stacc per i àrie che ta sa dàet. Desmèt, té. Certo, a èss bèla a s'ére mia tat bèla, ma in quanto a finèsa, ma fregàa nissü. Dai, 'nàcc a cöntàla sö, dai, 'nàcc, Felepa, 'nàcc. Alura, ol prim l'è stacc ol Piero. Póer màrtir. De öcc al ga edìa mia tat. E de chèl óter invece, l'è ròt, ròt, al ma piasìa istès. Pènsa che ü dé l'era dré a portàm a la fèsta. E per treersà la strada, al m'è 'ndacc a finì sóta al tram. A l'è egnìt de chèla banda che 'l ga edìa mia. Sta quietete, öna gamba de ché, ü bras de là. Gh'ét presènt quando bórla 'n tèra i öv? Insoma, öna fritada! Cosa ma dìghet, almeno l'avrà mia sofrìt? L'avrèss sofrìt piö de sudà la peleta. Che mé, qualöna che ghe scriva, mé no podré dispènd sö dulùr. Ma la gente in sacristì. Il dolore non si cancella mai. E lü la peleta? Parole sante, Gesuina! Ma te sét che dopo ü pér de mis de lüto ó cugnusìt ol Giacomo. Ostia, l'éra bèl. Al gh'ìa 'l müs d'ün àngel del paradìs. Du bràs de Maciste che quando 'l te strinzìa al te lasàa ol sègn. E öna gamba, öna gamba lónga come ü pal de la luce. Ma öna gamba? Che, ghe n'ìa mia dò de gambe? E certo che ghe n'ìa dò, ma öna l'éra ü pó sifulina. L'andàa ü pó de sà, ü pó de là, ma quando l'éra finìt al sömeàa öna pianta. De sàles e de sambüch. E che li pita pena qua manére. Bèh, la maleducada. E pò, come l'è 'ndacia? Ma l'è 'ndacia che 'l treersàa la strada per portàm ü pachèt de savoiardi. Oh, ó zamò capìt come l'è 'ndacia. Sóta al tram pò a lü. Ma perché hai? Eh, Gesuina, l'ìa la gamba sifulina, l'è imbalsada in di rotaie. E 'ndàa sö in chèl tram. Öna gamba de ché, ü bràs de là. Gh'ét presènt quando i bórla 'n tèra i öv? Ön'ótra fritada. E ön'óter dulùr. Pòer, che ha fato te butto lì. Ah, per lü ó tegnìt ol lüto. Eh, sì. Dopo però ó 'ncuntràt ol Giusèp. Ó zamò capìt. L'è 'ndàcc pò a lü a finì sóta 'l tram. E invece no, valore. No. Perchè l'éra lü che guidàa ol tram. Ü bèl tramviér, con tanto de divisa e de capèl con sö 'l stemì denàcc. Töte i ólte che 'l pasàa sóta la mé cà al sunàa chèla campanèla, che 'l ma par amò de sentìla. Tlen, tlen, tlen. Per mé l'éra öna sinfonia del paradìs, öna cansù d'amùr, ü riciàm che m'à parlàt al cör. Come öna dròta lé, Bastiane! Anàcc, Zenobia, anàcc! Gna söl Grand Hotel ó mai lèt sö öna stòria d'amùr issé bèla. Anàcc. Ma scólta, che öna matina de primaéra col sò tram al pasa amò di mé finèstre. Per fórsa, i à mia spostàt i rotàe. Basta, che 'l salüdàa, 'n del fà la cürva al sa destèca mia ol trolley? Come, ol trolley? Gh'ét presènt chèl bastù co la girèla che 'l va a ciapà la corènt söl fil in aria? Èco, ol tram al sa ferma de cólp. Ol Giusèp al salta zó e 'l va de dré per tentà de ganciàl. Gh'è gnìt zó öna scarica elètrica talmènt fórta che l'è restàt lé sèch come ü bacalà. Ön'ótra fritada. E invece no, töt intréch l'è restàt. L'à purtàt via ol camioncì di carabiniér perchè l'ìa 'ncrusàt i gambine. E dimitte nobis, nobis, de vittoribus nostri. Arda Nando come al dórma. Dopo de nòcc, lì tadèt, el va a disturbà la zét che i dórma ol sòno dei giusti. Sènt ü pó, Nando, ìet dré a sognà? Che cosa? Sèmper i tò sporcaciade. Oh, sporcaciade! Ma a sognàe de ótre dò. Pecàt che m'ì desdàt fò pròpe söl piö bèl. Pròpe de nótre dò? Sì, de ótre dò. A sìref zó del mé stradù, öna in banda a l'ótra, a bracèto, come sì sèmper, a cöntàla sö sènsa mai desmèt ü minüt, de la strada lé in banda, che i pòrta a Plòt del Verba, che va lónch a là, come va a Tele, che per sèmper càs de la strada. I à düsènt franch, Gianì? Dai, smètela! Però in banda che rèsta lé amò laùr, che l'è tanta, sènsa mai fermàs. Ui, Nando! Cosa i éra? I òste lèngue, curiuse! Ét capìt che i éra i òste lèngue? Bèla, Nando, che magnà! Pròpe a nótre, che 'n tép del rosare a 'm fa piö öna paròla. Dai, dai, Gesuina, anàcc che se fà i litanìe. Anàcc. Sicut nos dimittimus de vittoribus nostri, e non s'induca in tentazione. Sì, tentazione. Come, lü che de tentassiù al ghe n'à amò come che 'l föss ü sbarbatèl de 20 agn. Pènsa che l'ótra sira, ol còp al fàcia. Dai, che sènsa la Veronica per sciaurà. La fèmena öna fóia, öna nétra. Öna verginèla, dòpo l'öltima ólta però. Mé a só sigür che ü pó de pura, la gh'è piasìda de mé. Dò ciape düre come 'l marmo, cólde come 'l pà apéna sfurnàt e bèle stariòte come ön'angüria marüda. Che sé almeno, se gh'è òia de fà ergót, a i sà a chi rivolges. Madóna de la Gamba, arda zó! Can che abbaia non morde, caro 'l mé Nando! Ma cà che 'l fà sito al fà i fati! Arda che mé, i mé laùr a gh'i ó amò töcc a pòst, eh? E i funsiuna come öna Ferrari. E perchè? Se l'à enzìt ol campiunàt del mónd. Ma perchè sentìstu tiempe? Perché nella vita, sa sa mai, la réclame l'è l'anima del commercio. C'è chi? C'è chi? C'è chi? E mé pò anche la murusa! Dòne! Mòneghe, muruse! Sié töte disgrasie, che muse! Quande la nòsta la Che manéra alura, té Nando, te s'é mai spusàt? Mé m'hó mai spusàt, perché pahàe da öna fómna a l'ótra, come la vespa la fa di fiur, come ön'aquila, che la préda piö bèla, come carte rüse söl cap. Bella, ol terrore delle signore del ricovero. Schèrsa mia tat, té, che t'à m'é incontràt öna sinquantina de agn fa, al só mia come sarèss vegnida fò di mé sgrafe. Pènsa che mé i m'à ciamàt caàl de monta. Caàl de monta. Avèt vést la gente purela. Ma té, t'é mai speciada té? T'é mai vardada 'n del müs? La Befana, in confrónt a té, l'è l'Alba Parietti. Arda che mé, prima o dopo, andó de fò de ché. E ma estése col vestìt de la fèsta che töcc i ma ciaperà per öna s-cèta urlèta. Magare diventerò öna diva del cinema, öna modèla. Magare öna modèla. Ma èder in televisiù a fà la subrèt. E 'l mé nòm al sarà sö töcc i giornài. Sé, sö i annunci economici, esperta massaggiatrice, tecniche orientali, discrezione assicurata, citofonare a Filippa. Töcc i paparazzi, in té che la vèga a fà ol ritrattamènt. Sé, pò té che la vèga, pò sóta scrìcc ricercata. Frequenterò i grandi alberghi. Sé, alberghi a ure per vècc sbaüsì. Spasseserò 'n chi viài pié de fiur e de usèi. Perché i tance? Gavrò pellicce di visone, de opòssum, de pantera e de oselòt. De chèla l'ótra i è amò bèi per té. Al basterà che faghe issé coi dicc, o öna hifulada che... Da córer a trèdece cagni del paìs. Comprerò apéna indumenti intimi de marca. De marchèta. Mia, come ti piace? Farò tanta de chèla strada. Sé, sö e zó per i marciapé. Farò tante de chèle lüci. I lampiù di marciapé. E töcc i ma corerà dré. Sé. Töcc. Sé, i guardie, i carabinieri, la pulisia. Per che manéra? Perché, cara mé s-cèta, se ta parte con chèle idee lé, ta fé mia tata de strada. Ta gh'ét de partì coi pé per tèra e col có a pò. Ét capìt, principessa del pisello, e dóe la pianta? Ma la mèt, me dighe, fò tèrdù. A hentì, a ma par mia che gh'ì de ìga ü sac de cagnù in chi du gran che gh'ì sóta la capèla del có. L'à parlàt ol filosofo del ricovero. Arda che 'n de tò éta té t'é mai fàcc negót de bù, mai. Arda che mé, per tò norma e régola, ma hó fàcc 10 agn de guèra. L'Albania, la Grecia, l'Abissinia e la Russia. E i guère püniche, e chèle de l'indipendènsa de l'América, e pò, e pò, e pò. No, a chèle ta gh'ìet té e chèla Teresòta de la tò amisa. E sé chi? Sé chi? E fà la guèra. Ecco! Cardinale Guerra! Gh'ìf per caso l'intensiù de 'mpiantà sö l'óter? Che sèmper ne töa matina? Fà sito, Rosto! Stòpa pò che la bóca lé! Ada che gh'è l'óter! Al pöl capità ergót de gròh a té, eh! Chèle quàter Ave Marie che te dise con nóter, ai tàe de rapagune! Guarda, de capità de gròha, mé, ta! A gh'ó zamò la fürtüna de lé töte i matine e de èd ol tò müs e de sentì i òste ciciarade. Beh, smètela, ciciarù, e ànsa ol fiàt per quando te la riès. Ah, crèdet che campà, té Felepa? E ta sé chi? È dóma perché ol Padre Eterno 'l sìa mia còsa fàn de té. Anse, pò dì che te sé ché té e la tua amisa Gesuina, a dóma per dàga fastöde al Nando e al Tomaso, per fàga pörgà chèi quàter pecàcc veniài che m'à fàcc quando s'éra zùegn. Pò crèdet che lü al sapìa mia che quando rìe óter lò, tirerì sö in mai chèle vòste ciciarade? Anse, sarèssev bune de fàga sö la calsèta ach ai sancc, óter. Sarèssev bune de dì che San Giósep al gh'à la barba tròp lónga, che ol giglio de Sant'Agnese l'è passìt con déte i magòcc, che la Santa Lucia, che l'è òrba, la gh'à de mètes sö i ögiài, che San Gioàn Batésta l'è ü sensa crapa, e che ol capo al gh'à i mà büse, óter, no? Arda che mé, quando 'ndarò in paradìs, 'ndarò totalmente dréta. Sé, capìse che 'ndarò al pòst del sofét. Che bèl, eh? Che prima o dopo al tòs de la bóca. De paradìs? No, no, in mès ai fiame de l'infèrno. A rüstìt i ciape! E regórdet che pulver es e pulver diventerès. Denando, adès la gh'à anche la laurea de la pulvere. Pulvere es e pulvere diventerès. A propòsit, Felépa, a sét che stanòcc m'ó sognada che sére mórta e só 'ndàcia in paradìs? Che fürtünada! Come l'éra lé? Sét sigüra che l'éra pròpe ol paradìs? Egnìa mia fò fiame de 'na quach banda? O magare ü müso töt nìgher, con du bèi curnì? No, sgrafe lónghe. No, l'éra pròpe ol paradìs. Ma fét a saì che l'éra pròpe ol paradìs? Gh'éra per caso ol cartèl sö la pòrta? No, sö la pòrta, che la gh'éra mia, gh'éra tance nìole e tance angelì ch'i sgulàa töt in gir, e ü fraco de zét töta estida sö de bianch. Sét sigüra? Te sét mia sognada che i t'à portàt al manicomio e che i infermiér i t'à metìt la camisa de fórsa? Só sigüra. Almeno ét incontràt San Piero? San Piero. Pròpe lü in persuna? Pròpe lü in persuna. E dòpo, come ét fàcc a capì che l'éra lü? Perché intàt che 'l caminàa ghe sbaciucàa töte i ciàv che 'l gh'ìa ligàt a la sentüra. E cosa 'l t'à dìcc, ol San Piero? Benvenuta quassù, signorina Gesuina. T'àl pròpe dìcc isé, signorina Gesuina? Pròpe, 'l m'à pròpe dìcc isé. E dòpo? E dòpo gh'è stàcc öna gran fèsta. Ecco, t'avìe dèt che fét tü. E pò i frìtoi e i óter? Ah, chèl gh'ó mia badàt, perché a mé i m'à portàt in d'ü locàl a l'apèrto. Gh'éra ü fraco de zét. E a mé i m'à metìt in prima fila, denàcc a töcc. E dòpo, né, gh'è riàt lo Spirito Santo, e töcc lé insèma. Per prim gh'è egnìt fò l'anunciadùr. Chi érel, chi érel? Chi èl che te ölet a fà l'anunciassiù? L'arcangelo Gabriele, no? Al gh'éra dò ale isé grande, al sömeàa parèch. L'èlica del fò? No. Söl có, no? Söl có al gh'éra ü serciù isé grand, che 'l sberlüsìa come l'albero de Nedàl. Smètela, Tomaso, àbe almeno ü pó de rispèt per la religiù. E dòpo, Gesuina, e dòpo? Dòpo gh'è stàcc la mostra di animài. Gh'è riàt San Francesco d'Assisi, che l'è, l'è per purtà. Al pödìa èss anche Sant'Antóne. Che te parlo qua? No, chèl di animài, ma... Gh'éra anche ü cagnì. Ma ü cagnì isé brao, t'éret de èt come l'éra brao. L'éra San Bernardo. Smètela. Và inàcc, Gesuina, daga mia a trà a chèl balòss ché, và inàcc. A la fì i à facc i fögh come a la fèsta de la Madóna de Albà. Chèl al gh'éra de èss Sant'Antóne de Padova. Che manéra, Tomaso? Perché gh'è öna malatìa che la ciama Öte Antonia. Öte Antonia. Che la stüdica. Dàga mia trà a chèi du balòcc ché, anài, Gesuina. Oh, che bèl però l'è stacc quando l'è gnìt söl palco pròpe lü in persuna. Lü chi? Lü! Ol capo! Ü bèl zùen, come che te gh'ét nel dì in stì. Vestìt töt de bianch. I cheèi bióncc che i ghe 'ndàa zó dré a la schéna. Quàter pocolòcc che i ghe n'à chèsto. L'è riàt sö con d'öna màchina tat lónga, tat lónga che la finìa piö. Sì, ma par amò de èdela. L'era targada NA. Napoli! Dèm, dèm, che ignorant! Nazaret! Oh! Quando l'è gnìt sö, töcc i gh'à batìt i mà, l'à facc ü bèch e i à portàt sö ü tàol. Chèl sö la mà drécia l'à metìt sö ü pà, chèl sö la mà mansina l'à metìt sö ü pès. A ü cèrto punto l'à dicc öna paròla magica e in du segóncc gh'è furmàt ü muntù de michècc e ü hach de caagnöi de pèh. Che maiade! E töcc i à maiàt, töcc! Mé chèla stòria ché, ma me l'ére zamò hentìda. E de bìf, gh'éra negót de bìf? Ah, chèl l'è stacc ol piö bèl. L'à ciapàt quàter sidèi de aqua, l'à dicc ön'ótra paròla magica e tàchete! Gh'è saltàt fò ol barbéra, ma sì, ma sì, che ciòche, che gregnade! E dòpo? Dòpo l'è borlada fò del sò lècc col mal de pansa, de la ferida. No, no. No, no. Dòpo gh'è stacc ol desèrto. Che manéra? Éi 'ndàcc via töcc? No, chi che 'ndàa via con chèl ben di Dio ché? E alura cosa gh'éntra ol desèrto? Come cosa gh'éntra? Ol desèrto l'è mia chèl che sa dà a la fì del pasto? Sa dis ol dessert! Però, chi è che tu sta? L'è la granda co quando la reda del cambio. Chi ha preparato la festa? Oh, santo noveno! Che ride, che ciòche! Che sei tornata dentro a fondo del tuo letto con mal de panza! Guarda la bellezza! Che bèi sògn che te fét, Gesuina. Pecàt che me m'à sö de mà. Per fórsa, a la hira te 'mpienéset zó sèmper compàgn d'ü hunì. Per ura mé, ol Nando al sa lamènta hèmper, perché 'l dis che rónche come ü tratùr. Come ü tratùr? Come ü temporàl, te öl dì, e con tante trunade. E ier nòcc? Pènsi che ier sira, óltre i 10 fina a la matina, per vèss l'era ira, ma me öl dì, no? E ier nòcc alura, te disiet? E te fàet fina tremà i éder di finèstre. Mia ira, mia ira. A vèss se ora me ne fà. Ma te ne vo? A sèmper lì sö töt de gat dansal. Ma te t'è 'ndàt inàcc. Pò gh'è chi rónca. E töt che trumbu. Gh'è chi! E ti dirà un paradis. Paradis! Prece ora sciù, e te torni da fantaca giù. Forte la Mé ma sògne póche ólte, ma fó sèmper ü bèl sògn. A ède la Felépa in du pèss. Pròpe come chèle figüre del calendare, né? La gh'à in mà ü ventài de pène de strüs e la sventàia sà e là, per fàga frèsch al Tomaso. Odio, l'è mia pròpe come chèle figüre lé söl calendare, né? Perché la gh'à i pieghe de la pèl de la pansa che i baciò col stòmech che 'l ghe rìa zó fina in fónd ai zenöcc. Sporcaciù! Odio, ma contènte de chèl pàder pòver, come se ciama, la pèl, no? Sporcaciù, dai! Dòpo arìa la Gesuina, quarciada sö con dü véi, che 's vèt pròpe töt, né, ma pròpe töt, né, tale e quale la Salomè. Per prim la fa la dansa del vènter, dòpo la möf ol pedré come öna bòia e la slonga i bras come öna lèpera. Dòpo la ma pórta ü bèl cabarè de paste con ü bèl bicér de rosolio, té, e öna rösa rossa a trèrs. Fortunato! I spì mé te porterèss, lóch e spinécc! Barbelù! Che barbelù, e brütüre de òmegn, no? Gesuina, tira fò i carte, che 'n và e qua che 'l ga spèta a chèl scomünicàt de chèl Nando. Te sét, Felepa, che ol prèt al m'à dìcc de mia fàle, che i è töte süperstisiù. Mé di pecàcc a 'n öle mia fà, perché, te sét mia, Gesuina a völ dì dòna pura e casta. E mé l'è mia 'na sputra, no, chi m'à dàcc ol batèsem. Al mé paìs gh'éra öna fómna che la fàa la pötana. E sét come la sa ciamàa? Come? Purissima! Dai, tira fò, che te faré mia pecàt per öna ólta. Al völerà dì che 'ndomà a 'm tirerà sö ol sacc. Oh Signùr, a l' só che m' la fà apéna per fàga del bé al Nando, per tiràl sö la rèta via! Mé, bèla, sét ü cocchetto, o ü lader, o ü assassì! Dai! Dai, tòca, Gesuina! Eccoci qua. Fó tocà a Gesuina, e pò figürèss, l'è mia ü romàns o 'na guida telefonica, dóe, quante carte! Zitto, e no, che pèrde l'ispirasiù! Che cönte mia ciàr? Che manéra, cusì semo mórcc. Però fa che fu öna benedèta ólta. Ah, ma ché gh'è scricc töt ol tò destino? Ah, vero, dai. Spèta, spèta, che i rifó ön'ótra ólta, perché gh'è ergót che quadra mia. Nèta sö i ögiài, Gesuina. E alura domà matina che te ciame a fà i carte. Non lanciate sassi. Cosa utile dirle, e quando è per te preciso? Ma pensa io quante fó, che non te sono qua, dèrvela fò chèla bocca della verità. Ché gh'è la regina de ori, che la s'incontra col caàl de fiùr, e tra lé e lü gh'è ol dü de bastù, ét capìt, Nando, ol dü de bastù. Ah, bene, gh'è ol dü de bastù. Ma cos'è ol dü de bastù? Qua non è di. Dime tocca. E non mi è venuto come con tu, eh? Ol dü de bastù l'è ligà con dü ligàm. Tra ol caàl, ma spèta, gh'è ergót tra ol caàl e la regina. Un matrimonio! Un matrimonio? Mamma mia, ma... Pòta, i carte i parla ciar! E chi sarèl ol caàl? Ol caàl l'è lü. E l'òm al sarà ol Nando? Oh, mia grignà, Gesuina! Chèsta ché l'è la piö bèla che gh'ó sentìt in töta la mé éta. Àrdela che te l'é data tü. Certo che te l'é data tü, per che manéra? Perché l'è ira, perché l'è ira, dighe. Al ga orerà ol Nando, e che 'l funsiune bé! E la regina de ori, la regina de ori. Dio mi scampi e mi liberi! Vade retro, Satana! Mio amore! E perché la spusa la gh'è pròpe? A vì, mé fó öna córsa a crompà i confècc. Ma crèdega almeno té, Tommaso? A chèle bóche a gh'è 'ndàcc i Ave Marie in del có e i Pater Noster in del servèl. Ammèss che i gh'abe có e servèl. E pò, come sarèla chèsta spusa? De 60 o de 70 agn? Ah, chèsto i carte i la dis mia. A mé m'andarèss bé töte. Basta che i sa ciame mia Felepa e Gesuina. Anche öna de 70. Però che la gh'abe amò di òie particolàr, che la sènte amò ü pó de calùr in di éne, e che la sbarbèle i öcc quando la èd ü òm prestante e interessante come mé. Ma piaserèss pròpe, ahi, a ta ga farèss la prima. Ma a parte che per prim ta ga caerèss la dentiéra, dòpo ol panolone. Nel momènt de l'ecitasiù ta ga meterèss la dentiéra in del bicér. Al mancherèss dóma de despegàga ol cerotto, de pondìga la parüca sö la cumudina e de dàga la pastiglia del diabete e magare la pomada di emorroidi. Dàga mia tra, Nando, a chèle bórtole lé. I sa mia qual l'è l'amore! Ol Giupì al disìa che amore, piröle e gratacüi i è töt ü laùr istèss. Oh, ma 'ndó cà sét, Madóna mia benedèta! Che fài? I è tücc tri amò a pregà? Fra mesura i avrà finìt de cantà. Chèsta l'è öna buna manera de guadagnà ol paradìs. Là, ma troerì amò tücc insèma. Alura mé in paradìs ghe 'ndó mia. Perché, con chèle dò ché, i cambia ol cartèl sö la porta e i scriv sö inferno. Come 'l pöl, ol por San Piero? Al dà i dimissiù. Basta issé, Tomaso, basta issé. Cosa digherèt de 'ndà a fà un bel po' de... Ma se ó durmìt fina adès. Fà negót. Öna buna durmida a l'è ü ricostituènt per ol còrp e per l'anima. Tirà là do ca, eh? Pü fò. No. E te ce schiet sö i cote? Cote! Chi l'è che l'è stà? Che l'è 'ndà de cap 'ndà? Scusi, serve la batteria? A l'è mia davvero! Ma certo, signorina, certo. Certo che sto bé. La paga l'è buna. Ol pòst l'è quiét come ü cimitero. E invece ol ricovero, el trova mia persone. Dunque, cosa podrèss ülì de più? Mé però, signorina, se regni ché, perché gh'ó ergót de dìga. Che intensiù, ho detto orege? Quella del bu. Certo. Come per ricordar, signorina? Certo, Leandro. Oh, signora, che l'è 'ndà a mele. Però l'è un po' delicàt. Ah, Leandro, parla come te avrèsset de parlà con tò sorèla. Ho dit, pöde mia, che non ho mai ìt öna sorèla. Parla come a öna tò amisa, alura. Ah, ecco, sé, issé la va mèi. Dunque, lé la sa, né, signorina, che mé ho spusàt la Marusca, öna bèla s-cèta, che l'è de la Russia, eh. L'è scapada perché là i mörìa de fam, signorina, a ardà, de quater patate dolci, i gh'era negót. Per mé invece, ah, l'è stacia öna fortüna, perché le due, chi lo sa perché, ó mai riàt a fà öna strassa de murusa. Lé invece la me s'è tacada adòs come öna sanguèta. E in quater e quatr'òt m'ho troàt denàcc al sindech spusàt. Ad ogni maniera, l'era mia pròpe de la mé fómna che ülìe parlà. E de che cosa? Ma de la sò gemèla. Ma la tò moér la gh'ha öna gemèla? Anche chèsta l'è scapada de la Russia? Ma certo, signorina, brava, i è scapade insèma. Però capésse mia, perché te m'ét cöntàt sö a mé chèl ché? Perché? Perché la me tira del comüne la spusada. E mé cosa gh'èntre? E lé che l'è tat buna, la podarèss dà öna mà, signorina, eh? Ma ède mia come, eh? Ah, beh, ghe spieghe. Spieghe. La gh'ha de saì, signorina, che per stà ché in Italia, sensa che i la ciape i carabinieri, la gh'avrèss bisògn d'ü pasapòrt italià. Ecco, e se la se spusa l'è facia. Mé gh'ho de capì ergót. Lé, per dìla ciara, signorina, per dìla ciara, la m'ha dit de domandà se lé la podrèss troà, ü ècc del ricovero che 'l sies dispòst a spusàla. Oh, intendiamoci, né? E la ghe darà ü bel pachèt de bigliècc de méla per compensàl del sò distürb. E dòpo la cerimonia, la farà piö. E sé, la sarèss a pòst. Col pasapòrt e coi carabinier. Ma indóe te tróet i bigliècc de méla? No pènse che col tò laurà te ga rièt a tràle insèma, eh? Ma no, signorina, la se preòcupe mia lé de chèl. La gh'ha de saì che la Marusca la laùra e la guadagna anche bé. La gh'à ü bèl pòst in d'ön'impresa de pulisie. A n' fà sö de ure, nè? A n' fà sö de ure. E pò sura che, sicome de nòcc i paga dòpe, ecco, straordinario. Lé la laùra sèmper de nòcc. Lé la é fò de ca vèrso i ure 9 e mèza la sira, e la turna vèrso i 5 de la matina. Töcc i dé, töcc quance i dé de la setimana, fò la dümìnica. Ah, l'è pròpe öna laurentuna. E ghe ripète, signorina, la guadagna pròpe bé, perchè óltre a la paga, la pórta sèmper a ca di regài. Öna ólta l'è egnida a ca con öna pelìcia de visón. Che l'éra de tane, eh? Ön'ótra ólta l'è egnida a ca con öna màchina nöa de paca. Ghe l'à regalada ol sò padrù, chèla. E töt col sò laurà in impresa de pulisie? Ma cèrto, ön'ótra ólta amò l'è egnida a ca con ün anèl con sö i brilancc issé. E ü vestìt de sira, pié de lüstrì, che la sberlüsìa come ü lampadare. E sèmper col sò laurà in impresa? Sèmper col sò laurà in impresa. Oh, bisògna dì che lé la sömèa teada sö apòsta, nè, per fà chèl laurà ché. La scùa. Chèsto l'è de capì, eh? La mèt a pòst. Insóma, l'è ön'artista che coi sò manine d'ór l'è bràa de fà de töt per töta la sò clientela. E pò l'è mia finida, eh? La savrèss cóme l'è bràa de tègn a mà. La risparmia infina, signorina, sö la stòfa di esticc. La pènse, nè, che per mia consömàn tanta, la i a fà córcc. Ma tat córcc, tat córcc, che s' ghe èd i mödande! E pò di ólte per risparmià la cava anche chèle. E pò l'è mia finida ché, chèsta l'è ön amùr pròpe, lé la gh'à presènt chèle sire d'invèrno, che i pìa ü frècc, co la brina e anche ü pó de niv. Lé e i sò coléghe che le barbòta. Per risparmià 'l gasòlio, e pian pian che l'è ü risparmio, a la sàla cosa i fà? I ga pìa i cuertù di càmion. E i se scólda i gambe lé töte insèma. Pròpe öna professionista, alura! Pròpe öna professionista, signorina, pròpe öna professionista. E insóma, l'è gran bràa de tirà sö i afare al sò padrù. Insóma, Leandro, ta pödet vèss contét? Cèrto, ol sò padrù al ga öl ü bé del mónd, la pènse, signorina, che l' la compagna a ca lü töte i matine con d'öna màchina lónga de ché a là. Te sé pròpe stacc fürtünàt, eh? Cèrto, cèrto, signorina, cèrto, cèrto. D'altronde però gh'è anche ü pó ol rovèss de la medaglia, nel sènso che a la matina, quando la rìa a ca, l'è stöfa mórta, poarina, eh? L'è stöfa mórta, eh? Però l'è pròpe de dì che chèl che la gh'à de piö bèl l'è pròpe che la laùra. Quala Laura? Ma che la laùra nel sènso de laurà, no, signorina? La pènse che per mai mancà de laurà töte i sire la töl zó öna pastiglia. Lé la m'à mai dicc cosa l'è. E per rispèt gh'ó mai domandàt. No, ma mé ó capìt söbet, eh. Cos'è? La gh'à de èss aspirina per ol mal de có. Poarina, la sófre tat del mal de có. Oh, al sarà per chèl che fórse, insóma, disèm che la ga rìa mai a fà con mé ol sò doér coniugale. Töte i ólte che a tènte de 'ndàga apröf, la me dis sèmper che la gh'à 'l mal de có. Va bé, però, la capésse, la capésse e pórte pasiènsa. La guarirà, Dio. La guarirà. Ma, a propòset, la sò sorèla, cóme sa ciàmela? Galina, Galina Sbatilova. Ma sta Galina, pödela mia troàs ol morùs lé, cóme d'altronde la Marusca l'à facc con té, o no? La pöl mia, signorina, la gh'à mia tép. La gh'à de saì, signorina, che anche lé la laùra. In d'ön'impresa de pulisie, magare. Cèrto, cóme àla facc a capìla? Madóna, cóme l'è inteligènta lé, signorina. Però, arde lé, signorina, che la gh'arìa infina da fà ü bèl pachèt de bigliècc de méla al tép per lé. Ma se i va a fónda? Dunque, la Marusca la gh'à 23 agn. La Galina invece... A gh'è póch cüncc de fà, eh. Perchè l'ótra l'è la sò zemèla, la gh'avrà 23 agn anche lé, o no? Ah, eh? E la dis lé che l'è ira, insóma. Via, a sarèss mia tat onèst chèl che ta ma dìghet, nè. Ah, va, per fàt ü piassér a té e a chèla póera s-cèta, e pò anche öna mancèta de mé. Ah, va, per fà pròpe ön'òpera de carità cristiana, nè? Ah, e dìm, via, cóme pöde fà a dìt de nò? Madóna, grassie, signorina! Grassie, lé che l'è öna persuna de chèle giöste, signorina. La ma permète de basàga la mà? Ah, Leandro, esagera mia, esagera mia, Leandro, esagera mia. Adèss té va pör vià, che al rèst a ga pènse mé. Va bé, alura an sè decórde. A propòset, e la mancèta che té m'é prometìt, èla alméno öna mancèta? 1 miliù, sé, tondo tondo, töt in cartèle de 10000. A l'éra apéna per curiosità. Ma cèrto, signora, cèrto. Va bé, alura an sè decórde, sé, nè? Decórde. Me racomande, nè? Pròpe per mé. Ah, lé, signorina, che l'è öna pòvra de chèle giöste, signorina, lé l'è öna santa, ecco, öna santa, pròpe öna santa. Ché bisògna che faga la fèsta prima che la direttrice la turne indré di ferie. Vedìm ü pó. Ma bisògna che tróe chèl che tira la turta. Dòpo töt, öna buna mancia a l'è mai da mèt via. I scàrte sö i vècc de la carosèla. A i farèss mia tat bèl vèd. E i capirèss söbet che l'è ü laurà cumbinàt. Ol Giorgio, no, chèl lé dóma a lü i giaculatòrie. E pènse che öna dòna a l'àbie mai tocada in töta la sò éta, anse, ó pura che i ghe faghe schifo. Forse ol Cecchì? No, no, gna lü 'l va mia bé, co l'arteriosclerosi che 'l gh'à in del servèl. A l'è bù de mètes dré a cantà Bandiera rossa, a mé come 'l farèss? Forse ol Gino? Che a l'è ü tipo tròp originàl. E se 'l sa mèt in del có de dì de no, al va töt in aria. Del dutùr gh'è mia de fidàs. Con la prostata che 'l sa tróa lé, a l'è bù de scapà in de letrina ògne 3 minücc. E adio cerimonia. Ma alura chi rèsta? Ma che balurda! Ma perché gh'ó mia pensàt prima? Ol Nando, ostrega! Lü che 'l sa crèd ol galèt de la compagnia, de sigür al sa tirerà mia indré! Lü che l'è 'l galèt de strepà, che 'l sciupa fèmine, che 'l dì dé. Spèta che la Veronica l'ha truàt ol sistema de guadagnà sensa fadiga ü miliunsì, töt de carte de 100.000. Perché se ol Nando al sa crèd ol galèt de la compagnia, la Veronica la troerà ol sistema de spenàl! Mia tat, Veronica, eh? Ol Nando l'ha tegnìt impiàt la televisiù a töt volöm. E Tomaso al roncàa compàgn del trumbù de la banda. Mé sarò anche dür de orège, come ta dighet té. Ma nonostante chèsto, gh'ó riàt istèss a sentì i òste ciciarade al de là del mür de la mé stansa. Pènsa, Nando, a öna de chèste, i gh'arèss de böv, chèla che la rèsta, la gh'arèss de 'mparà a parlà co la radio, de tat che i è abitüade a fà mia hito. Intàt pènse che ta farèss bé pò a té sentì ü pó de la radio. Sai bé che bèle trasmissiù che la fa la Radio Maria. Pènsa che infina ol Papa al dis ol rosare tre ólte al dé. Gh'è ü de pö svèlt de ótre dò. E pò ta gh'avrèsset de sentì quando la zét la cönta sö i sò disgrassie. Ah, bèle pò. Öna piö gròssa de l'ótra, eh. E i è talmènt bèle che di ólte i è mia inventade. Ah, alura, pöde telefunà pò a mé? Che manéra, Tomaso, che fa di classe? Eh, e gròsse per de piö. Öna la sa ciama Felepa e l'ótra Gesuina. La Elisa e mé de la Padò. Gnente de fà sö che i nóte. A dì che a té, andó a preparà ol tè. Tipo hai almeno per ü pér de menücc. Ì capìt? A ca va mèt sö la tovaia. E chi pöde fà sö, che l'è ura, i pès di s-cècc de l'asilo. Cecchì! Cecchì! Ma che dóe? Cecchì! A völ portà ol tè! Tè! Öna rara processiù! Che te l'hé urghita fantaga, tu! Bandiera rossa. E perché, la che festa? Mé ol tè, a mé tocc i tasti. Mé che al ma fa dientà tròp nervusa, l'è mèi ol cafè. T'à mia dacc i gòte anche té? Eh, öna quach, ma m'à fat mia tat. Ma quante ta n' tö sö? Öna entina. E mia quanta te só fra tutti. Anche parecchio, sì. Alura che mé coi medesine gh'ó mia tanta confidensa. Come? Per chèsto, considerà che só pò bene. E sì, chèl lé che l'è 'ndacc del dutùr perché 'l gh'ìa 'l mal de pansa, o no? E 'ntàt che l'ìa in ambulatori, al disìa: L'è giösta èss 'ndacc del dutùr, perché l'è giösta che 'l campe pò a lü, no? Dopo l'è 'ndacc in farmacia a tö i medisine, e 'ntàt al pensàa: L'è giösta èss 'ndacc del farmacista, perché l'è giösta che 'l campe pò a lü, no? Nel turnà a cà, l'à ciapàt töte i medisine e i à bütade dét in un pì. E 'ntàt al pensàa: adès però l'è giösta che campe pò a mé. Al gh'éra mia töcc i tòrcc. Anche però, che gh'éra öna fotografia. E sì, la fina, la mia, col mio papà, l'è 'ndacia a l'ospedal per controll. Poarèta, i gh'ìa truàt, i ciama sö i apai. E i gh'éra mai 'n altro col taglio diocesano. Diocesano. E sì, perché la vede. Oh, la gh'ìa dicc de mangià mia söcher. E lé la gh'ìa dacc ol colp, la mangiàa apéna i caramèle. E pensà che per restà incinta, la tuìa sö töte i sire la pilola anticongestionale. La 'l fàa la düminica perché l'è 'l dé del Signùr, l'è mia pecàt. E pò la gh'ìa anche ol polistirolo in del sanch. Certo che di malatìe al dé de 'ncö ghe n'è pròpe de fà pura, nè? Pò töt dòpo i 80. Mé de picèna gh'ó facc la bacinèla. E verso i 40 a m'è egnìt öna piòvra ai còrde vocài. Öna piòvra? Tòi i dü pòlip. Eh, l'è per i pè. I mèngei sö la fiama ossìdria. E mègn i parfüm infina ai orège. Però, col pesante te l'è restàt in del có. Come cusì mi dispiace? Dòpo i 60, mé gh'ó üt ü romàntech, cun d'öna asiàtica in de gamba, che la m'à fàcc usà Gesù e Maria. Ó proàt öna fracada de medesine, ma dai. Pàdule de fuca, aspirina fosforescente e lascis. Lascis? Sì, sì, lascis. A sarà Lasix, a töl nome. Lascis. Ó facc infina i cure terminali, la cà si pöl. Ma con l'ümidità ó ciapàt öna tohèta che m'à tocàt indà dal dutùr. E lü al m'à scoltàt la schéna, che n'àcc, e 'l m'à dicc che gh'ére öna tosse schisinosa. E pò al m'à pruàt la pressiù con chèl laùr al bràs, come se ciàmel? Ol spigometro! A la fì de la féra al m'è tocàt indà a l'ospedàl. E sì, pò i m'à facc la puntura lombarda! E i m'à dicc che gh'ére l'ernia del discolo. Oggi no, ora parla. È pronto il tè? Vieni. Veronica, vé con la grapa. Gli amici di fuori, Tommaso. E allora la medicina, la mia testa a collegio. Con la grapa. E quale? Con la grapa. Dìtelo pure té. Come sai che ho che? Eh, ma non è mai te che. L'avrèss dìtelo pure, Catröcc. Scolta, Veronica, chèl che te ölet dì, te pödet dìmel anche ché, nè? O te fà fà la piligata che te fà fà a sia. L'à parlàt Rodolfo Valentino. Quando lü 'l tóca öna fómna, che la la capéss pö negóta, magare con chèl tòch lé te mètet incinta töte i fómne del ricovero. Sarà perché me gh'è anche pure meno. Basta uno sguardo. L'à parlàt Spirito Santo, Spirito Santo, l'à parlàt. Spirito Santo! Madóna, Dio! Vergine mia, mètem a durmì! Vangelo del Signore! No, però, Felipa, al sarà mèi che 'n garde piö 'n gir Giannando, perché se no chissà cosa pöderèss capità anche dòpo. Ol mìnim che 'l pöderèss capitàm a mé, al sarèss de 'nnamuràm amò öna ólta. L'è impossìbol, al passa mia ol tram de chèl de Valentino. Adèss però desmètila, eh. Adèss però desmètila. Indì fò 'n del giardì a ciapà ü pó de sul. Chi sa che 'l va marüde ü pó chèla crapa lé. A la fèmna, prima, öna góta, nè? Perché no? Che manéra? Perché per marüdà la crapa bisògna ìghela. Pensa per té! Dai, di là, di là, óter che me gode, di. Pulìt che me ègne dòpo. No, no. Mangiarti. Pulì, pulì. Veronica, ma racomande, nè, la garde mia tròp indré, nè? Oh! Tanto, adèss sèntet zó ché, che gh'ó de dìt ü laùr importante. Cosa, non ho capito. Senta, senta, senta. Sei innamorata di me? Maria mia, tata, capì. Visto come te faci, fam stà ché de per nóter. Ah dìo, che manéra óter fómne de fà capì. Invece te gh'é capìt pròpe negót. Cosa crèdet, che mé ma contènte d'ü ècc come té, che 'l pèrd la baöa e con tant che grìde ché. Ma scóltem invece e fésset ü pó. Pronti! Ai suoi ordini! Faccia di me quello che vuole! Cosa avete fatto fare? Ma vergogna lui! Desmètela! Dèrv fò i orège e scólta bé chèl che gh'ó de dìt. Ta gh'é de saì che öna signorina ché a l'à metìt i öcc sö de té. Sö de mé? Eh, sö de té. Fin de la prima ólta a l'è restada fulminada del tò sguardo. Ma no, m'à gna ésta. Ma l'è la té. Cöntem mia sö di cretinade, Veronica. Cosa crèdet? Che 'l Nando 'l sia ö saiòt? D'acórde che basta ardà per capì che rasa de òm che só. Alto, slanciato, portamento signorile. Sé, ol vero maschio italiano, a l'à parlàt ol Latin Lover de la casa di riposo dei vitelloni gaudenti. Andài, andài che mancherèa. E chi sarèsela chèsta ègia, chèsta ché? Öna pöta ègia? Öna vedova? Che la gh'à magare ü digrì per ol có? Che la gh'à bisògn del mascc, de lo stallone? Che l'è perché la clàs, che la è söbet. La clàs di àsegn, te vedi? Ma chi èla po? Cosa t'àla dì? Fàm mia stà ché ü pì. Intant, i domande i m'à facc per lé, ü sò amìs. Gh'àla bisògn de l'ambasciatór, te sét? No, de l'ambasciatór no, però de l'interprete sé, né. Che manéra de l'interprete? L'è de luntà, l'è de la Russia. Eh, la Madóna! Eh, la Russia adiritura! E l'è dré per caso a fà 'l gir del mónd per vègn a troà la sò anima gemella? Oh, dai. E bé sé, l'è riàda al traguardo, eh. Perché quando öna la m'à ét mé, la sa ferma de sigür. Eh, con la roba ti prende conto. Cosa l'avèss ì? Intànt chi che ta séret. E che cosa che dis? Àda, la erità, che ta sé ün òm distinto, edücàt, fì, di buoni principi morali, inteligènt. L'è ira, l'è ira, t'é facc bé. E che ta gh'ét ol cör de atleta, e che ta bör fò energia de töcc i büs. Anche chèsto l'è ira. E che t'é facc anche 'l soldàt in Albania, in Russia, in Grecia. Anche in Abissinia. Anche chèla. E che t'é ciapàt anche di medae, ó facc mal per caso? Gnà 'n falì, t'é facc bé, t'é facc bé. Ma dìm ü pó, a palanche, come stàla? L'è piena, né? Basta, eh, come la sa ès-cés. La gh'à sö 'l Valentino. Alura l'è mia 'l sò, che l'è del Valentino. Ah, te sé pròpe ignorànt. Ah, te sé pròpe ignorànt come 'l cónt de la casèla. Ol Valentino l'è ü stilista. E cosa fàl de mestér? Stilista völ dì che 'l fà sö i vestìcc. Madóna, quaciò, l'è ü sertùr. Ü sertùr, ma de chi de móda, però. Osti! Alura l'è siòra! Sé! Ma dòpo töt, a ma manca negót gnà a mé, né. A gh'ó öna buna pensiù sociale. A gh'ó ü cassetù che gh'ó dét de töt. Dai mudande de lana, al gilet, ai calsetù, ai slip. Basta scenà, basta scenà. Che la s-cèta la gh'avrà l'intensiù de spusà. Madóna, che cosa sét mai? Sì, sì, sì. Cosa sét? Che bù? A chèl che ó capìt mé, i è intensiù serie, né, Nando? Cosa che faró mai mé? Basta ü sguardo e i cröda zó come pér e lüce. E quando a l'è che pöde èdela, a sta èsgia chèsta ché? Àda, anche stasira però, Nando, a prèst, perché lé söl tarde la va a laurà. Ma l'è la direttrice di un'impresa di pulizie, in dói impiegade e öna sfracada de operaie. Ah, sé? Alura fém per stasira, prima de séna, che forse l'è anche mèi, perché stasira gh'è la turta coi fregù. Eh, infatti. E mé öle mia lassàgla maià, che le do a tune, de la febra de Gesuina. Che la fó mia maià, alura. Ma a propòsit, come sa ciàmela? Galina. Galina? La póia? Ma no, in Russia a i è in tance che i gh'à chèl nòm lé. Alura pöderèss ciapàle töte, metìle in d'ü polér, ciamà Nando, e pènsa lü a fà 'l cambio e a cumpunàle töte. Basta, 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 Nando. Sènt chi chi mi aiuta de la cumpagnia. Ah, ma trema se vuoi cambio. A te, me 'ndó vià, a piö tarde. Ciao, ciao, e sü. Madre inviolata, madre intemerata, madre amabile. Madre buon consiglio. E che amò lé, però! Pör de dì mia ol rosari, l'è bù de ciapà tüte i scüse. Al sa rincorserà chèl lé quando 'l rierà a l'inferno, che ga boglierà i ciape. Alura hé, ma ciamerà sö per mandàga zó öna góta de acqua, come ol ricco Epulone, ma nóter an ga manda zó benzina, che sé l'impara, chèl miscredente pecatore. A proposito, cosa gh'ìret de cöntà hö la Veronica de tanto importante segreto? Negót che 'l va 'nterèhe a óter. E 'l gh'è sóta ergót de gròs, perché te hé lé töt róh. T'ó dìcc negót che 'l va 'nterèhe a óter. Ma dai, bala, e l'è mia che te trèma l'oradèl de la camisa. Al somèa, poverèt, per mé. Ma tanto, prima o dopo, egnerèh a haìl anche óter. E 'l dìs zó? E 'l dìs zó. Perché gh'ó ün anuncio che 'l va farà haltà in aria. Invece de la sisa? De piö, de piö! E la Madona! De piö, Tommaso, de piö! Quanta è alura, fa l'infart? E füdèss lü che te dà l'infart, te digherèss pròpe ü bèl negót. Ma tanto, ma 'l sa sa amò che töcc i fómne i fa egn l'infart ai òmegn, eh? Eh, basta, eh, töcc i vèdove che gh'è in gir. Annàt, annàt, che te la völ, annàt. E chi per la caia, eh? Perché gh'ó de fà ün anuncio storico! È scoppiata un'altra guerra! De piö, Tommaso, de piö! Che hai parlato al Papa? De piö, de piö! L'è mórta la Befana de direttrice! No, de piö, no! Quale de piö? Ol Nando! Ol Nando al sa spusa! Ol Nando sa spusa! Ol Nando sa spusa! Ardì, l'è tranquil, l'è che l'è ol 1° de april! Ma cosa, Tommaso, ma lo sai di lui? Alura l'è pròpe dientàt mat, l'è l'ünica spiegassiù. Ah, l'è óter i macc. Ma grigna bene chi grigna ültimo. Chi adèh sta ché a èd coi vòst öcc, e chi se ne fó de piö de piö già lé. Che de ché a ü pó la rierà ché chèla in carne e òs, che l'è stàcia culpida del mé fascino. Ì finìt de tö in gir ol Nando, ol Nando al fa ol bù. E se ma credì mia a mé, pödì domandàga a la Veronica. Chi, chi? Chi, chi? Chi, chi? Ol Nando sa spusa! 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 E scudo crociato! Al fa de nome, disgraziato! Ma come ne pensi le due? A l'è öna sciura straniera, l'è lé che la m'à ést zó 'n giardì e l'è restada fulminada. Per mé ol fölmen 'l t'à ciapàt sö la crapa, lé tra i orège. Gesù mia, che carti che gh'ó resù? Te l'é mia dìcc, papà! Precìs, precìs. La regina de ori e caàl de fiur. E lé del mé, ol tù de Martù, ligàt con d'öna corda che... Che gh'avrèh de ligà sö töcc, come tace halàm, öna filera de codeghì. Ma ti parli, ma perché la dona del mistero? Certo. Intàt hó che l'è piena de palanche e la ha estìs sö del sertùr. Per forza, la andarà mia del farmacista, eh? La é de l'ótra banda del mónd, la é de la Russia! A caàl de la scua, pròpe come la Befana! Certo, se la t'à ciapàt té, la gh'à de èss naga töta, eh. Àda, quando ma é in mènt ol schèrs che te m'é fàcc té e chi impestàcc di nòscc amìs, quando m'ó spusàt co la Beninetta. E só sicür, ma... Parla mia, eh, parla mia, eh. Che quando ma é in mènt, ma é òia amò de strengulà al momènt. Disgrasiàt. Àda, quando s'è riàcc al pónt piö bèl de la cerimonia, col don Piero, al m'à de scambià i anèi, de in fónd a la césa al vé sö ü s-ciatorlèt, al ma sa mèt in banda, al ma tira la giachèta e al ma dis: "Ciao papà, cosa sét dré a fà? La mama la m'à dicc che l'è pront ol disnà." Ma dìm mia cosa che te dì. La Beninetta l'è sbiancada come ü cero pasquale. Ol don Piero la spalanca fò i öcc isé come l'è ést ol diàol, coi córegn e coi fiame. E la sé, e la sé come l'è intrada de töcc i culùr. La piö bèla l'era: "Porco, bruiù, fotografo!" Sarà stacc pedìgrafo! Che la urlàa, fato stà che gh'ó rinàcc ol bèl e ol bu per fàga capì che l'è stacc ü schèrs de chèl lì, front de chèl Nando lé, grégna, té, grégna, barbe... Mé gh'ó mia ol coragg de 'ndà a lèprega. Ma scüsa, chi cura t'à dàcc la cura? A té! Sì, lèprega. La s'acomodi, signorina, la s'acomodi. La s'acomodi. La mèti adèss a casa. Che te parola! Ma l'è chèsta la scüsa? No, sta piangere la mia, almeno presente. Piacere, Nando Farina. La galera, la tomba, la malaica, che la nota. Alura, la spùset o nò? Oh, calma, calma, calma. Che cumplicassiù. Ingass amò a pensà a n'óter afare, nè? Per mia disturbàt, eh? Ol matrimòni invece al farà stasira, söbet dòpo séna, ma dòpo, però, eh? Adès, la ride mia, no? Varda, ma che te sé a salüdàla? Dàga almeno ü basì, no? Spèta, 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 ma pòrta pasénsa. E che facci bollenti a noi, è l'impeto giovanile a più verdure, Nando. Alura, al se ne conta, eh? No te ne fà, stasira a 7:30, puntuali, eh? Tutto buono. Andiamo, Marina. Ciao, ciao. Com'è piccolita da Manduria. Amò che male da Alura, io lei che ti va fuori a te. Alura, capìt che te sét agitàt, Nando? Ma dòpo töt l'è mia la fì del mónd, eh. Ara che te pödet turnà indré amò, nè? L'è piö fàcil mandà a l'aria ol matrimòni prima de fàl che dòpo. Basta dì de nò e l'è fàcia. Te pödet sèmper inventà ü mal de pansa con tat de vòmet e diarea, nè? Magare ü colpetì, basta mövere piö öna gamba, ü bras, töta fò la lengua, sì, là. Smètela, te, invece, töta fò la lengua. Pò, capìt pò. Ta crèdet mia che hie tròp, dì, nè? Öna fómna del gèner. Quate ólte l'è che la ma càpita amò in éta? L'è bèla, l'è sciura. L'è zùena, Nando, l'è zùena. L'è ü pó chèsto che me preòcupa, eh. Anche se l'è ü particolar sènsa importansa per ü col fìsico che gh'ó mé. Chi sa quate ólte la ölerà fà l'amùr stanòcc? E mé de piö de 3 o 4 ghe rìe mia. Cala, cala! Piö de 2 o 3? Cala, Nando, cala! Èco, e cale amò ü pó, e pò te vèdet che la ghe traghe. E cuntentàt de ardàga. Bèla figüra me tocherèss fà. Pròpe la prima nòcc coi fiòch. Comunque, l'è 'l dòpo che me preòcupa. E fórse l'è part de l'emossiù. Ma se guarda per fà l'emossiù, l'è la paralisi dèi gambe, e l'è mia che la paralisi. Sta calmo, Nando, sta calmo, e nò la t'à cüminciàt la paralisi. Ara che te pödet turnà indré amò, nè? Gnà mé! Ol Nando al s'è mai tiràt indré gnà col telèfon. Imaginàt coi russi. Forse gh'öleress ergóta, ü ricostituènt, che 'l ma tègne sö ü pó, che 'l ma daghe öna mà. Öna mà la harèss mia hé, per té ghe öl töt ol bras. Mé, però, ol sistema ghe l'avrèss. Oh, spìcet a parlà alura, che ghe n'è mia tat de tép. Dai! Alura, per mé, con mé, l'è 'ndàcia bé. L'è probabile che la 'ndaghe bé anche pò per té. Che te ne sét? Alura, la mé fómna, quando m'ó spusàt la mé Ginetta, l'era öna fómna che la gh'era i sò esigense e i sò pretése en chele pratiche lé. Oltre a tegnì vöcc i scarsèle, la m'à fà anche ergót óter. Ma 'nterèssa mia a mé quala la fà la tò Ninetta. Mé öna cosa fà e té. Mé gh'ó mia hé té. Ü pér de grè de pìer. Ü pér de grè de pìer? Hé, pròpe. Se té te töet zó ü pér de grè de pìer, 5 menücc. Ta funsiùnet come ü treno! Oh, aspèta, alura, 'ndà a tömel, ta te fà i frucù. Gh'ét mia a cör la felicità del tò amìs? Dopotüt, ta sarèsset cuntént anche té, o no? Alura, pròpe perché te hét té. Vado e lo batto come il vento. El vènt al vin darè, comandante, té. Ara come vien el cafè? E la töa sodrì? La funsiuna come öna liturina! Alura, mentre... Issé, sènsa aqua? Sènsa aqua, che issé 'l fa piö efèt. Dai, giù. No, dai, Bruno! Nando, al völ dì che funsiuna! Che frega de i fà 'l cont, e l'ó ruinàt. Sicome i è cusine moderne, i è prònte a fà 'l divorzio. E mé, l'è mia rinuncià a öna s-cèta del gèner e a töte i palanche che la m'à portàt a cà. Te pènsa, Tomaso, vödrèss dientà mé padrù de l'impresa de pulisie. Vula mia tròp in aria, Nando, nè? Dopo töt, te la cognòs gnà i fà. Magare per i pusànc e sbota la cadeiga. Magare la gh'à malatìe de chèle moderne. Ma chèla l'è bianca e róssa come ü fiur de primaera. Quala cadeiga, l'AIDS? Mia chèl, ma 'l fat che la parla apéna russo, l'è mia laùr de ciapà sota gamba. Quando la ciaperò mé sota gamba. Russe o cinese, bionde o more, per mé i è facc töte a la stèsa manéra. A i è i fati che cönta, Tomaso, apéna i fati! Nando, ma i fati bisògna sbufài! Con öna cà issé, e con töcc i sólcc che la gh'à, i fati i s'à da fà de per lur. Florentina, gh'ét presènt come i fà i fòie de platina con ü pó de aria? Ecco, sé. Ma té, gh'ölerèss ü ciclone, öna bufera, ü tornado, per mövì ü póch le fòie, da parte de chi le möe. Ma stasira a 'n töro sö öna trentina de... Oh, öna trentina. A s-cioperò in aria come öna butiglia de champagne. Puf! De gasusa! Champagne! Puf! Gasusa! Champagne! Pis! Gasusa! Champagne! Gasusa! Tra quach minücc riva 'l sìndec e la spusa, e i è ché amò a ciaculà, lur. Curia, me senti, a gh'è töt prönt in de l'ótra camera, ìt capìt? Anche la erba con le mani. Gasusa! Champagne! Gasusa! Champagne! Gasusa! Ma veramente guarda! Siamo incominciati? Siamo qui riuniti per celebrare il matrimonio fra la signorina Galina Sbattilova e il signor Ferdinando Farina. Trà öv e farina, chissà che turta salta fò. Sto aio! Lü l'è mia per profanà la cerimonia con sto bambolàde, invece de lücià de cumusciù. Gh'avrèss de lücià per la figa che 'l farà 'l Nando. Pòer balore, a lü. Tanta ède, rèndet cónt, a spuse, pòta faré. Con chi? Con té? A s' pöl mai saìl. Al cuore non si comanda. E le vie della pruvidenza a i è infinite. Oh, che disgrazia, alura. Silenzio. La moglie deve seguire il marito. Veramente, l'è 'l Nando che segue la muér. Pòer de lü, che bröta figa l'indarà a fà. Tanta ède, rèndet cónt, a spuse. Con chi? Con té? Ferdinando Farina, sei contento di prendere la qui presente Galina Sbattilova come tua legittima sposa? Òstrega! Vabbè, lo mandiamo appena una volta, ma dai, via di nove. E pò mangià 'n chilo de pile. Perché sé come, sciùr sìndech? La prego di non abusare della mia pazienza. Ripeto, deve solo rispondere con un sì o con un no. Ferdinando Farina, sei contento di prendere la qui presente Galina Sbattilova come tua legittima sposa? Sì! Sì! Sì e poi sì! E tu, Galina Sbattilova, sei contenta di prendere per tuo legittimo sposo il qui presente Ferdinando Farina? Da. La fa mìa di schèrs, eh? La gh'à de dì sì e basta. E beh, lassa pensà. Arda come fa ol mé, no? E no, al fa töt amùr. Oh, dai, a l'è spiétet ün chilò, sciùr sìndech. Se no al s'arabia e al va via. In effetti ci vorrebbe un interprete qua, perché io dubito che sia valida la risposta "da". Cosa vuol dire? Ah, che sicüramente, sciùr sìndech, "da" in russo al völ dì sì. Sicuro? Oltre che in russo, la è quante volte vuole dire sì, "da", la mia marusca e noi a volte forte. Allora la sposa risponda sì e che sia finita. Galina Sbattilova, sei contenta di prendere per tuo legittimo sposo il qui presente Ferdinando Farina? Sì. Bene, scambiatevi gli anelli. Pertanto, coi poteri consentitimi dalla legge italiana, vi dichiaro marito e moglie. Il marito può baciare la sposa. Tanti auguri. Buonasera, tanti auguri. Buonasera, sciùr sìndech. Buonasera a tutti. Buonasera. Buona festa. Mettiti là che dopo ritrai, dai, dopo va fuori. Dai, dopo. Nando, dove sei però? Vabbè, i progi. Vedi che va fuori una, eh? Sì. Tommaso! Tommaso! Ol dia m'à facc fèm, a hèm de vüdì per töt. A gol gol, a m'à dàcc pür la tèta in de vulcano. Stamòia la ré, a la proarà cosa l'è la furia del ciclone. Quando te l'ó troàt, e te cönterò töte le aventüre erotiche. A salterà in aria. Ciao! Come non ti dico niente, eh? La cosa, tanto le volte. Ma certo, con che ti ho segnato! Bella cultura, proprio per via! Ciao, ciao, come? Mettiti lé per via, per mia. Mettiti lé per mia. Va bene, andiamo. Dove volete andare? Ma dove öle 'ndà? Con la mé spusina, in del bèl apartamènt, a bìv ol cafè, a fà la dòcia, a mèt sö ol pigiama, e dòpo... Eh no, caro Nando, ol tò treno al sa ferma ché. Al sarà mìa ira, a s'è apéna infiàt. Ma che me ho dito di vedere figli a te. Ma a quel col dire sotto pressione. Provare per credere! Signorina Veronica, ma che la dighe, cosa? Veramente, gh'ó ìt ol tép. I pò mèt i fiùr, i pò preparà la tàola, pò preparà i gaièt, i cialùr. Va bé, che te la do ön'ótra ólta, l'altra volta, va bé, perché l'è tarde. Vieni, gallina, andiamo. Come tu, niente gallina! Niente gallina! Ma chi è che ti ha fatto? Ma che ne le faccio? Calma, Nando, hai ragione, e fali. A la gallina gh'interessàa adóma de spusàs per via del pasapòrt italià, che l'è. Té te l'à dacia la bösta piéna de palanche, alura cosa ölet de piö? Öle la mé gallina, mé! Öle 'ndà a cà, a bìv ol cafè, a fà la dòcia, a mèt sö ol pigiama e dòpo... Cosa crèdet, tambór? Cosa crèdet pò, che öna s-cèta de chèla portada l'avrèss spusàt ü tambór compàgn de té? L'è stacc töt combinàt, é capìt? Domàndega a la Veronica se l'è mìa ira. L'è ira, bröta ròspa? Dòpo töt, Nando, de quand'éra che 'n sa divertìa mìa in chèla manéra ché? Per ün'urèta an sé stàcc töcc alégher, specialmènt ol tò amìs, i tò amìs, oh, chi si contenta gode, eh. Ma mé, a öle gódì in ön'ótra manéra. Come fai, Nando? Come fai? Te gh'ét mòrt, ma la Caterina, anzi, piö preocupàda l'è. Ol vècc l'è stacc ol Pierre. A te l'è de dìm che sènte ü calùr strano che fa partì ü alcol. Però lé, però... Nando, Nando. D'Andrea Iorese, Curiuna! Alura no, Felipa, a fürìt, pò estìt de la fèsta. Ah, come fèsta, che fèsta fét tu? Di là, di là, che la fèsta l'è finida, curì. Spetàcol l'è finìt, curì. Alura a mé chi m'à fàcc la fèsta? Però. Che viaggio! Ah, Tommaso, Tommaso, só burlàt dét compàgn d'ü saiòt. Hét capìt, Tommaso? Ah, ma mé che m'ìe pasàt sura ol treno. Hét capìt, chi? Ol Nando l'è restàt dét come ü saiòt? Aiò! Prest! Ecco! Le musiche! Ah, le musiche! Ah, Dio! E 'l mé regàl a mé. A me brèta, i mödande de lana, e la caròssa col motorì 'n di röde, giüra. Te giüre che la pròssima ólta che me spuse la 'ndarà mèi. Sènta, a te no te só segnàt. Anse, visto che a 'n sè ché de per nóter, a gh'ó de dìt amò ergót, insóma, eh. Làa pèrd, Nando, làa pèrd. Ghét amò de capìla che la nòsta éta la gh'à de trà 'nnàcc e finì al ricovero. Arda chi dòne, töte chèl mónd lé, e de Madunina. Arda lure. Ma regórde chèla beninèta. Pace all'anima sua. Pò la mia de chèla che piö. Che ci hava de hìla, che gna campo tanto de l'ostaria, ün pó alégher. Ma me disìa dré per la röl. Guardate. Ma te reagìet mai? Ma fai, l'era mia fàcil, la beninèta l'era öna bestia. La ma lagàa mia respirà. I braghe in cà i a portàa lé. Che bèla tabachera, te vèdet, tüta d'arzènt. Ciàpa pò öna prisa che te öta a consolàt. La tègne in banda apéna per i ocasiù speciài. Perché mé a ga pènse a chèl imbròi che la m'à trat insèma a la Veronica? M'ét ciamàt, Nando? A la Veronica! Tommaso! Tommaso! Oh! Al papa col pie! Vète, Veronica! Ciao bella! Ciao bella! Vète, Veronica! Ma t'é ciapàt la mata, té? Ma sét mat töt in d'ü cólp? Per mé chèl balòre a 'l cuminsa a ragiunà! Per mé, Nando, de picèn, té te gh'ét de ì fàcc la meningite in del có. Perché? Perché con la meningite o ta möret o ta rèstet scemo. E té te sé mia mórt! Ma sarèss mia mèi, Felipa, invià ol rosare per mèt de sentüra ol Nando? Perché a mé al ma sömèa che 'l sìe deentàt ü balòre, compàgn del Cecchì. Cecchì! Cecchì! Ol Nando l'è deentàt ü balòre! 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 Dómne che fra! Perché sèm protècc, bandiera rossa trionferà! Per mé, ghe ölerèss l'eletrosciocco a töcc. L'anestesia totale. Insóma, öna martelada söl có. Ma té ta pènset che 'l basta ol rosare? Alura vièla, vièla. Deus, in adiutorium meum intende. Nel primo mistero gaudioso... No, eh! No, Gesù! Io t'avrei detto che ho finito i misteri dolorosi. Va bé, Nando, va bé, come te ölet té. Nel primo mistero del dolor si contempla il Signore inchiodato sulla croce. Ave Maria, Mater Dei. Dei. Amì. Sghèi! Sghèi! Io te lo urbei!